Сайн байна, оюутад, студентнэр. Мүнөөдэр манай лекци эдэй засагай тухай болоно. Мүнөөдэрэй сэдэб долоон, сэдэб долоон юун гэжэ нэрэтэй байгуулагдаа: газарай нөөсэ ба түүнэй үрэ дүнтэй шүүбэртэ. Энэ сэдэбтэ, энэ лекцидэ бидэ гурбан асуудал харанабди. Нэгэдэхи асуудалнай, та хаража байнат: газар болон хүдөө ажахын үрэ дүн. Хоёрдохи асуудалнай газарай сан, түүнэй ашаглалтын байдал. Гурбадахи асуудалнай ямар ажахын нэгэ газар зохёон байгуулалтын. Мүнөөдэр энэ гурбан асуудал бидэ харанабди. Тиигээд саашаа дараа зохёол. Зохёол гэжэ танар мэдэнэ, оросоор хэлэхэнь литература. Гэнтэ түрүүшын Оросын үндэһэтэнэй хуули. Охлукнер тэрэнэй Оросын хамта улас үндэһэтэнэй хуули. Та мэдэнэ, энэмнай 1889 ондо абтаһан байна. Тиигээд хоёрдохи газарай тухай хуули. Газарай тухай хуули, баһа мүнөөдэрэй лекцидэ тэрэмнай хэрэгтэй болоно. Гурбадахи, газарай асуудал. Строев гэжэ тэрэ хүн бэшэһэн байна, зохёогшонь. Та Строев, ну, дуулаа гүт, та Строев гэжэ, юунэй, Орловской областиин губернатор байгаа, тиигээд дараа юунэй, түрүүлэгшэ, манай Совет Федерациин түрүүлэгшэ байгаа, ха. Маш тиимэ сүрхэй бэрхэ хүн, ха. Тиигээд дараа Третьяк, Белкина, Лиховицкая, «Хүдөө ажахын байгаали, эдэй засаг» гэжэ ном нэрэтэй. Энэ ном ехэнхинь юундэ дурдаг? Хүдөө ажахын манай Буряадай ехэ һургуулида. Тиигээд табадахи баһа ехэ һонин ном, Чешев, Вальков гэжэ тэрэ хоёр бэшэһэн ном, номынь юун гэжэ нэрэтэй: «Газарай менеджментын үндэһэтэнэй суури». Энэмнай оюутадта хэрэгтэй ном гэжэ мэдэгдэдэг, ха. Зургаадахинь манай ном болоно. Үгы, зургаадахинь эхинь Шакиров. Шакиров юундэ, Москвада ажалладаг, Москвагай хүдөө ажахын университет, тэрэнэй Тимирязев гэжэ нэрэтэй университет, тэрэнэй тэнхимэй дарга Шакиров Фаррух Кашафович. Нэгэ сагта манай Улаан-Үдэ ерэһэн хүн болоно, ха. Тэрэтнай аймшагтай бэрхэ, һайн хүн баһа, ха. Так, тиигээд манай бэшэһэн ном энэ, та хаража байнат, ха. Буряад Уласай хүдөө ажахын үрэ дүн тухай программа 2000-һаа 2010 болотор. Энэ Потапов, Потаповнай урдын манай президент Бурятиин байһан, ха. Одоохон, одоо юун гэжэ тэрэнэй, президент бэшэ, глава гэжэ нэрэтэй хүн. Глава республики, Бурятиин глава. Би баһа энээнэй зохёогшо болоһон би. Потапов, Потаев, тиигээд ондоо хүнүүд тэндэ ябана. За, саашаа. Саашаа гэнтэ түрүүшын манай асуудалнай юун гэжэ нэрэтэй, газарай тухай болоно. Газарай тухай, газар болон хүдөө ажахын үрэ дүн юун гэжэ. Так. Гэнтэ түрүүшын иигээд бодожо үзэхэдэ, дэлхэймнай, газарнай бол хүн түрэл материал бүтээлшэн болоно ха юм даа. Гэнтэ түрүүшын газарнай бии болоод, тиигээд газараар бүхы юумэн бии болоно ха юм даа. Эртын уран философ Гомункадзе, Гомункадзе, та мэдэнэ, монгол хэлэн дээрэ Гомункадзе, манай ородоор хэлэхэнь Лукреций. Лукреций хэлэхэнь ехэ зүбөөр хэлэнэ, дэлхэйн эжэн, эжэн нэрые тон зүбөөр нэрлэдэг байна газарнай. Газарнай тиигээд нэрэ тон зүбөөр нэрэ, тиимэ нэрэ абаад байна. Эжэн нэрэ. Тиигээд мүнөө баһа Карл Маркс. Карл Маркс танар бү мартагты, тэрэнь нэгэ политик хүн бэшэ, тэрэнь баһа юун, эдэй засагшан болоно, эдэй засагшан, тэрэ ехэ томо ном бэшэһэн байна, та дуулаа гүт даа, «Капитал» гэжэ нэрэтэй, а? «Капитал» гэжэ нэрэтэй, тиигээд Карл Маркс хэлэхэдээ иигэжэ хэлэдэг байһан. Газар бол, газар бол маш ехэ лаборатори, хүдэлмэриин хэрэгсэл, үүрэй газар. Тэрэ минии һанахада ехэ тон зүбөөр хэлэн байна баһа, ха. Так, тиигээд ондоо хунаараа газарнай юун болоно. Дэлхэйн байгаалиин объект болоно, тиигээд предмет болоно, ха, экологи болоно, нөөсын газар болоно, ха. За, саашаа, тиигээд саашаа иигээд, саашаа хунаараа газарнай ямар эдэй засагта хайшан гэжэ, хайшан гэжэ эзэлдэг бэ. Гэнтэ түрүүшын абаад үзэхэнээрээ, ажа үйлэдбэриин, ажа үйлэдбэридэнь газарнай мин үндэһэн гэртэнь, тиимэ гэртэ. Хүдөө хүндэ, тэрэ ондоо тэндэмнай газарнай таряалгын хүдөө, газарнай үйлэдбэриин хэрэгсэл болоно, хүдэлмэриин объект болоно, хүдэлмэриин предмет болоно. Тиигээд, за, тиигээд саашаа иигээд хараад үзэе. Газарнай яашье гэжэ нэгэ ондоо болоно юм даа. Газарнай машина бэшэ, газарнай хүн бэшэ, юун, тиигээд газараа иигээд үзэхэнээрээ, үйлэдбэриин хэрэгсэл болоод үзэхэнээрээ, ямар хэдэн онсолог шэнжэ шанартай юм бэ? Гэнтэ түрүүшын абаад үзэхэдэ, газар хүнэй хүдэлмэриин бүтээгдэхүүн бэшэ. Хүнэй бии болгоһон бэшэ. Тэрэтнай та бүгэдэ мэдэнэ, тэрэтнай бол байгаалиин бэлэг. Ондоо манай Оросой христиан религиин Библидэ юун гэжэ бэшээтэй байдаг, тэрэ бурханай табигдаа болоно. Иигээд бодоод үзэхэнээрээ, иигээд манай стол бүгэдэ юм, стол, сонхо, энэ байшан, гэрнүүд, юумэд, бүгэдэ хүн барина юм даа. Иигээд бодоод үзэхэнээрээ, газарнай баһа нэгэ хүн шэнги юм бодохо ёһотой юм даа. Тэрэ хүнэй тиимэ ехэ томо боложо шадаха хүнэй бурхан гэжэ нэрэтэй болоно. Тиигээд нэгэ талаараа би ехэ наһанаараа ехэ зүбөөр хүлэгдэн байнаб. Ехэ энэ газар дээрэ бүхы юумэ хүнөөр бүрдэгдэг. А газар ондоо тиигээд юумэ ябаханаараа, сансарта ябаханаараа тэрэнь бурханай табигдаа болоно. За, тиигээд тэрэнь газарнай хүнэй ород болоно. Хоёрдохи ямар шанартай болоно бэ? Газарнай нютагай хуу хизаарлагдама байна. Бүгэдэ юумэ та экономикын эдэй засагта мэдэнэ юм даа. Газар абаханаараа баһа хизаарлагдана байха, ородоор хэлэхэнээрээ ограничена. Тиигээд ондоо хүмүүс баһа газар дэлхэйдэ хэды хүмүүс байна, та баһа мэдэнэ. 5 миллиард болоно, 5 миллиард тэндэмнай баһа хизаарлагдана болоно. Тиигээд ондоо баһа машина, юумэшье, мүнгэшье тоолохоноор баһа адли юм болохо даа. Тиигээд гурбадахи ямар шанартай байна? Газарнай сорих боломжогүй. Ондоо юм амитан, үхэр, мал, машина, бүгэдэ юм сорижо болоно. Газарнай соригдоногүй юм даа. Ямар танай газарта түрэһэн болоно, ямар газарта дээрэ таанар байна, тэрэ газараа ганса эзэлхэ ёһотой болоно, тэрэ газарта таанар байна. Ороһон газарта, ороһон газар, эндэ байһан танай байшантай, танай гэр хаана байна, тэндэл ганса байха болоно юм даа. Дүрбэдэхи, дүрбөөр харая, газарнай үржэл шэмэтэй байдаг хуу даа. Эжэл бэшэ. Юундэб гэхэнээр, иигээд абаханаар манай Ород уласта, иигээд түрүүшын манай энэ байһан дээрэ Шэбэр абаханаар хүйтэн газарнай болоно юм. Буряадай газар хүйтэн, Тыва хүйтэн, Шэтын, Забайкальск, Эрхүү баһа дулаан, Монголнай баһа тиимэ дулаан газар бэшэ юм даа. Ондоо Европын газар бэшэ юм даа. Тэндэтнай ямар, Ород бүри ондоо болоно юм даа. Америка бэшэ юм даа. Бүри хүйтэн газар, Канада шабаад, Канада газар, Канада, энэ тэндэр шэбтэй газар даа. Ургамал тэндэ, ургасанай, тэндэмнай хол дээрэ болодог юм даа. За, тиигээд табадахинь юм болоно. Газарнай байшаараа байнга байдаг. Нэгэл газарта. Ондоо юумэ абаханаар, хүмүүс нэгэ Оросой түрэһэн байгаад, тэрэ хамаагүй Монголдо ерээд, Монгол уласынь манай Орос уласта ерээ. Иигээд бидэ хамаагүй Буряад уласынь манай, Монголнайшни, Америка, Хитад хамаараа газарнай тиижэ ябажа шадахагүй юм даа. Газарнай байһан газарта байна. Тиигээд та абажа үзэхэдэ, тиигээд машина, ямар шэнэ гэхэнээр, техникашье, ямар техникашье, тэрэнээ сольжо болохо, иигээд нэгэ газараа ондоо газарта шэржэжэ асаржа болоно даа, иигээд газарнай, газараа тиижэ болохогүй юм даа. За, тиигээд саашань хоёрдохи асуудалнай юун гэхэнээр, газарай сан, түүнэй ашаглалдаг байха. Газарай сан гэхэнээр, тэрэнь ородоор хэлэхэнээр земельный фонд гэхэ. Хайшан гэжэ тэрэнь газараа ашагладаг байдаг манай Оросой, Орос уласта болоно гү даа. Иигээд харахада Оросой хамта уласай газарнай гэнтэ томо болоно. Газар дэлхэйдэ Оросой томо газар улас ямаршье гүрэндэ байхагүй ха юм. Оросой газарнай 1707 сая гектар болоно ха юм, аяар. Хоёрдохёор ябахадаа ямар газар байхаб? Канада томо газартай болоно, Хитад томо газартай, Бразиль, Австрали даа. Тиигээд саашаа абаад бага бага болоно. Зарим уласууд, Люксембург, тэдэнэр бүри газар, би Люксембург иигээд ябаад үзэһэн хүн байна. Тэрэшни жэжэхэн газар, нэгэ ганса тур байгаад, тэндэ Люксембург гэдэг болоод, үшөө нэгэ хоёр, гурбан юутэй, тогсонтой болоод, тэрэниие нэгэ улас гүрэн гэжэ нэрлэдэг. Үнэндөө ямар тэрэ нэгэ тур болоно ха юм даа. Тиигээд үшөө нэрэ, Оросой манай улас ямар томо, ямар ехэ болоно гэжэ. Тиигээд иигээд абаханаараа яахашье гэжэ, бүхы улас орон хурмын зоригтой доогуур дараань ябадаг хубаагдана. Гэнтэ түрүүшын иигээд тоолоё. Юундэб гэхэдэ, би хүдөө ажахын тухай гэнтэ түрүүшын гэхэ һанаатай болоноб. Тиигээд ганса тэрэ хүдөө ажахыда газарнай эзэлээд, газарнай, газарынь хүдэлмэриин хэрэгсэл болоно ха юм даа. Ондоо тэрэшни бэшэ ха юм даа. Иигээд хүдөө ажахын газарнай 455 сая болоно. Так, тиигээд саада хоёрдохинь суурин газар. Суурин газарнай тэрэмнай 29 сая гектар бол хото, тосхон, хүдөө орон, тэндэ хаана ямар хүмүүс, хаана газар дээрэ эзэлээд байна, ямар тэрэ гэр байшан бариад байна, тэрэмнай тэрэ эзэлһэн газарнай 29 сая гектар болоно ха юм даа. Тиигээд саашаа абаад үзэхэдэ ямар юм бэ? Газар таряалан, тээбэр, холбоо, үргэн нютагта телевизор, мэдээлэлэй технологи, иигээд нэгэ хэлээр хэлэхэнээрээ хүдөө ажахын газар бэшэ, ондоо эдэй засагай газар болоно ха юм. Тэрэмнай 17, 6 сая гектар болоно. За, саашаа иигээд харагты, газар зурагта. Иигээд та хаража байха юм даа, ямар Оросой газар бэ, ямар томо газар бэ, би танда хэлэе даа. Тиигээд Канада, Америка болоно, тиигээд хаража байхадань Хитад газар баһа юм бага бэшэ, Австралида ямар ехэ болоно, Бразилида, тэрэмнай гэнтэ томо газар. Гэнтэ эдэнээшье абажа үзэхэнээрээ, Оросой газар бүри эдэнээшье томо болоно ха юм даа. Би танда хэлэжэ үгөө ха. Тиигээд хаража байхадань, иигээд тэрэ Монголой та газар хаража байна, хүдөөтэй болоно ха. Монголшууд та өөрынгөө нютагайнь, иигээд газарай зурагуудаар хаража байна ха. За, саашаа иигээд ямар, хаашань гэжэ газар эзэлдэг бэ? Дүрбэдэхинь байгаали хамгаалха, түүхэ, соёлой зорюулһан газар. Тиимэ газар баһа байдаг юм аа. Табадахи, ойн сан бүхы газар, 1446 тэрэ сая гектар болоно. Тэрэ газарнай гэнтэ томо газар болоно. 61% бүхы Оросой гүрэн, бүгэдэ Оросой улас гээд абаад байханаараа 61%, 61 хуби юм болоно ха юм, тэрэмнай ойн газар. Тиимэ ха юм даа. Та мэдэхэ, тиимэ дуун бии манай Орос уласадамнай, «Зелёное море тайги» гэжэ. Зургаадахи гээд, зургаа харахадань, усны сан. Усны сан, та даа, это, энэмнай юун гэжэ газар, гол, горхо, нуур, намаг, уһан сан гээд, дэмдэмэн тиимэ, тиимэ усатай газарнай усны санда ородог юм. Тэрэ газарнай баһа 19 сая гектар болоно. Долоодохинь нөөсэ газар. Нөөсэ газарнай хадалгаатай газарнай, тэрэнэй гэнтэ түрүүшын тэрэ газар дээрэ эзэлдэггүй. Тиигээд тэрэ газарнай ямар газар болодог бэ? Тэрэнэй гэнтэ түрүүшын балай хэрэгтэй газар гэжэ тоологдохогүй газар болоно ха юм. Тэрэнэй элһэ, жалга, эдирсэн газарнууд, тэрэ газарнууд бүгэдэ тэрэ нөөсэ газарта ородог юм аа. За, саашаа иигээд буряад газар харая. Иигээд харахада, буряад, манай бүгэдэ буряадамнай, Буряад уласаймнай газарнай хэды болоно. Буряад уласаймнай газарнай 35,133 сая гектар болоно. Тэрэ иигээд абаад байхадань Оросой ямар томо ехэ газар бэшэ даа. Ганса 2%, нүгөө гэхээр абаад үзэхэдэ, 3%. Оросой газарһаа 2, 3% болоно. Тэрэнһээ үгы болохогүй юм. Тиигээд ямар томо гэжэ, та ямар, Буряад ехэл, ганса Буряадшни, тэрэ манай Буряадшни газарнай Итали, Франци хамтараад, тэрэ газарнай байха болохогүй болоно. Тиигээд ганса одоохон, юун гэхэдэ, 2% ганса барихань Оросой газарһаа. Иигээд томо газартай манай ямар газарнууд болоно? Там нэгэ иигээд Красноярский край. Тэрэ маша ехэ газартай болоно. Якутия. Тиимэ газарнууднай ехэ газартай болоно юм. Тиигээд би танда хэлэжэ байнаб, газарнай ехэнхинь ганса хүдөө ажахыда эзэлдэг юм. Хүдөө ажахын газарнай иигээд хэлэхэнь, ондоо ажал хэдэг болоно, иигээд хэлэхэ юм. Та хүдөө ажахын газарнай юм. Хүдөө ажахын газарнай 3149 гектар болоно. Тиигээд хүдөө газараа, хүдөө ажахын газарһаа абаад, тэрэ энэмнай бүгэдэ манай Буряад газарһаа хэды хуби болоно, хэды процент гэхэдэ, тэрэ томо бэшэ. Монголдо абаад үзэхэдэ, бүгэдэ Монголдо абаад үзэхэдэ, 90 процент хүдөө ажахын газар гэжэ нэрлэдэг болоно. Манай газарта, манай Буряад газарта тиимэ бэшэ даа. Манай газар ганса юһэн, гэн ехэ абаханаар 10 процент хүдөө ажахын газар болоно. Ондоо газар тон байна. Тэрэнь модотой, ой модон, тэрэ нүгөө баһа хада, тиигээд нуурнууд юм, Байгал манай нуурнай, ондоо нуурнууд, тиигээд олон болоно, ганса юһэн, гэн ехэ абаханаар 10 процент тэрэнь болоно юм даа. Тиигээд тэрэ газар таряалгын талбайдань хэды гэжэ болоно бэ. Иигээд абаад үзэе, газар таряалгын талбай гэхэдэ, түрүүшын даа 28, 28 долоо хуби, хадалгын талбай 11 хуби байна юм, то есть условия, таряалгын талбай 28 процент, хадалгын, ну, тэрэ талбай 11 хуби, бэлшээрэй талбай 56 хуби болоно. Иигээд абаханаар Монголдо наад баһа һайн гэдэг, ехэнхинь 90 процент юм бол бэлшээр гэжэ байдаг даа. Манайдань ганса хахалдаг газарнай 28 хуби болоно, 28 процент болоно. Тиигээд сабшалан гэхэдэ, буряадаар хадалгын талбайнь 11 хуби болоно, 11 процент, тиигээд бэлшээрнь 56 процент. За, тиигээд та энэ Буряадын газар зурагта хаража байна. Манай энэ Буряадын ямар гэн ехэнхинь, хүмүүс хаана байна? Улаан-Үдэ хотын тойроод ехэнхинь байна. Ехэ газартай манай район, манай аймагнай, Яруунын аймаг, Баунт гээд, тэндэ хүмүүс юм, Аха, баһа ехэ газартай болоно. Тэдэ аймагууднай томо ехэ газартай болоно, нүгөөдэмнай баһа жэжэхэн газартай манай аймаг баһа бии даа. Тиимэ, тэрэнь ехэнхинь тэрэ юунэй, Улаан-Үдын хажууда байдаг юм, холо бэшэ. За, тиигээд Буряадай манай газараа хараад үзэе даа. Таряалгын талбай. Таряалгын талбай булта 615 мянган гектар болоно. Тэндээ абаханаар хэды юм болоно? Үр таряа 56 процент, буурсаг ургамал. Буурсаг ургамал гэхэдэ, ородоор хэлэхэдэ, зернобобовая. Тэрэнь ноль целых ноль долоо хубинь. Тиигээд тэжээлэй ургамал. Аха. За, саашань нэгэ тэжээлэй ургамал болоно, аха. Тиигээд тэдэ 41 процент болоно, или 2056 гектар. Үр таряанай халта болоно гэжэ байна. Так, тиигээд хайшан гэжэ, хэды сэн газарнай яадаг бэ, эзэлдэг бэ, тэрээн тухай бидэн, эдеэн засагшад мэдэхэ ёһотой юм. Гэхэдэ түрүүшынхиеэ ямар үгөөр яаханаараа, тэрэнэй бүтээгдэхүүн үзүүрэй ямар юумэнэй, тэрээн тоолоходо, хэдыдэ ямар юумэндэ тоолодог. Нэгэ гектарта, 100 гектарта газарынь, хүдөө ажахын газарынь таряалаад, хэды ногоо ургадаг бэ, хэды түмс, түмс гэхэдэ монголоор түмс болоно, танай буряадаар хэлэхэдэ, хартаабха, яабалха гэжэ нэрлэдэг, баһа тиимэ болоно, аха. Тэрээнь түмснай, аха. Тиигээд мах, мах гэхэдэ, аха, буряадаар мяхан гэдэг, ха. Сүү, һүн, ноос, нооһон, ха. Тиигээд тэрэнээ тиигээд тоологдохоноор нэгэ гектарһаа, жэжэхэн яаханаар, бизнес центр, яах, бизнес фермер абаханаар нэгэ гектарһаа тоологдохо, томохоноор иигээд колхоз, совхоз шэнги абаханаар тэндэ 100 гектарһаа тоологдоно юм, ха. Тиигээд харыт даа, хэды болоо Буряад Уласын үр таряанай газар, ургасамнай хэды. Ой, энэ центнернай центнер болодог, ха. Найман, юһэн центнер гектарһаа болоно, таряанай ургаса. Түмсэн 80, 100 центнер, ногоо 100, 150 гектар, тэжээлэй нас 14, 19 центнер, тиигээд байгаалиин хадлан 10 центнер. Энэ яаханаар манай Буряадтаа баһа ехэ гоё, һайн газар хэлэхээр аргагүй байна. Ехэнхидээ тэрэ Оросын тэрэ эдэ юунүүдтэ халта доогуур болодог юм, ха. Халта доогуур болодог юм, ха. Тиигээд гээ гоё, гээ һайн газарнууднай манай Орос гүрэнэй тэрэнэй Красноярский край гэжэ нэрэтэй болоно, ха. Тэрэ дулаан Европын, Россиин Европын газарнай тэрэнэй һайн газар. Энэшни манай хүйтэн газартай, тиигээд эстэй, юутэй газарнай болоод, манай ехэ, маш гоё, һайн ургаса бэшэ юм даа. За, саашаа харыт даа. Саашаа иигээд хараханаар, хайшан гэжэ мэдэхэ ёһотой газарнай яажа гэжэ эзэлдэг бэ. Манай газарай ашагладаг нүлөөһөө хамагай түрүүн нэгэ эсэл 100, нэгэ эсэл даа, эсэл 100 гектар талатай мүнгэ. Гээн түрүүшын газарай ашаг. Газарай ашаг гэхэнь, тэрэнээ ородоор хэлэхэнь, земля, эффективность земли гэхэнь. Тэрэнээ хайшан гэжэ тоологдодог бэ? Тоологдохонь ниитэ бүтээгдэхүүн. Тэрэ ниитэ бүтээгдэхүүн тэрэ ородоор хэлэхэнь валовая продукция. Валовая продукция. Тиигээд эс гэхэнь тэрэ газарай талба. Бүгэдэ юм тэрэ талбай гэртэ яаханаар эс бүгэ гэхэнь тэрэ тиигээд тоологдоно. Англи хэлэндэ size гэхэнь, размер даа. Size гэхэнь эс бүгэ гэжэ болоно юм даа. Тиигээд иигээд тоологдоно. Тиигээд саашаа энээгээр хүн мэдэрдэг юм. Манай иигээд би танда уже хэлэжэ үгэнэб, манай Буряадшни газарнай даа маш ехэ гоё бэшэ. Тиигээд иигээд тоолоод, тиигээд үзэхэнь тэрэ нэгэ Оросын үгөөр, Оросын газараараа абахадань нэгэ халта доогуур байха даа. Тиигээд саашаа хараа. Тэрэниие харуулаад, газарай ашагай харуулаад, юун гэжэ нэрэтэй, урбуулаад үзэхэнь, тэрэнэй газарай багтаамжа нэрэтэй болоно. Газарай багтаамжа хайшан гэжэ яадаг, тэрэнэй урбуулаад гээн түрүүшын газарай багтаамжанда эс гэхэнь би танда хэлэнэ газарай талба, хубаагдаханаар тэрэ юун дээрэ болоно, ниитэ бүтээгдэхүүн. Яажа гэбэл манай Буряадшни газартай байна. Та бүгэдэ мэдэнэ, манай, бидэ монголшууд, буряад монгол, хаймаг монгол, халха монголнууд хамаагүй, бидэ монголшууд, бидэнэй хэнтэй, табан хушуу малтай наадаад, тэрэнээ хушуу мал гэжэ нэрэтэй болоно. Гээн түрүүшын үхэр, бэлшээдэ, хонь, тиигээд байна. Вот энэ табан хушуу мал та мэдэнэ. Гээн түрүүшын үхэр, дараа хонь, хоньһоо дараа адуу, адуунһаа һүүлдэ ямаа, ямаанһаа һүүлдэ тэрэнэй тэмээн. Манай Буряад селостой адуухан тэмээн гэхэнь, тэмээн тоолохонь нэгэ, хоёр, тэмээн гэхэнь ганса тэрэ манай паркта байдаг даа. Бэшэ, тэмээнгүүд нэгэ хэды гээд тоолохонь 10 тэмээн, 20 процент, 20 тэмээн толгой, тэмээн болохо бэшэ байха хэрэгтэй. Би Монголдо баһа ороһон. Тэндэ тэмээнгүүд ямар томонууд даа, ямар олон тэмээнтэй байдаг газар. Би нэгэ юундэ зурагта хараханаар, тэрэ түрүүшын Монголой президент тэрэ юутэй, тэрэ тэмээнтэй нэгэ зурагта ороод байна. Гоё харагдана даа, тэмээнгүүд үндэрнүүд, юумэнүүд. Манайда, бидэ буряадууд хэлэхэнь, нэгэ холо хардаг хүн юун гэжэ хэлэдэг байгаа. Та буряадууд энэ газар дээрэ жаргахад, яахад, һайн болоход, тэрэ табан хушуу малаа хэрэглэжэ шадаха. Тиигэхэдэ тэрэ танар хамаагүй, монгол гар замаяа тоолоод, монголшууд манай Оросын газар дээрэ баһа хосорхогүй гээд, тиигээд хэлэнэ. Энэ ханхаа тэрэнэй тон зураг болоно. Юундэб, бүгэдэ наһандаа тэрэ табан хушуу мал манда манай Буряад Уласта байгаа ха юм даа. Тиигээд тэрэ табан хушуу малаа хараад, саашаа харыт даа. Саашаа орохадамнай, гурбадахи манай асуудалнай, нэртэй аж ахуй нэгжын газар зохёон байгуулалта. Вот тиижэ зохёон байгуулалта хэхэдээ ямар юумэн хэрэгтэй болоно бэ даа. Иигээд абаад байна. Газар нютагай зохёон байгуулалта гэхэдэ, гээн түрүүшын. Хүдөө ажахын газар нютагай тогтвортой байдал, тогтоотой байха хэрэгтэй. Газар дээрэ заабол эзэн хэрэгтэй юм даа. Иигээд яаханаараа эзэнгүй газарта тэндэ элдэмэн, шинии газар гү, минии газар, хүн газараа шанар мэдэхэгүй болоод, хайшан гэжэ газар дээрэ эзэн юм. Иигээд гээн түрүүшын, тэрэмнай минии газар гээн түрүүшын. Тиимэ эзэн газартай байха, тэрэ газар заабол тэрэ ондоо эзэн доронгүй иигээд байхада, тиигээд тэрэмнай хүмнай наһаараа тэрэ өөрынгөө тэрэ газарынь орто үхибүүдтэнь үлээ, тиигээд саашаа үргэлжэлүүлээд, тэрэтнай маш ехэ гоё, һайн юм болохо даа. Хоёрдохи, газарнай заабол байгуултын нютаг дэбисхэрнай зурабасгүй байха ёһотой. Зурабас гэхэдээ оросоор чересполосица. Иигээд нэгэ газар, иимэхэн газар, потом доро саадань ондоо газар, иигээд чересполосица байха, зурабас байха ёһогүй юм даа. Тиигээд нэгэ талаараа, нэгэ байхадаа тэрэтнай гоё болохо даа. Гурбадахи тиигээд, тиигээд зүб даа. Гурбадахинь тэрэ сослужившын онсолгод газар харгыдалай үзэг шагналтай. Дүрбэдэхинь, газар нютагай зохёон байгуултын уласынь газар уласын болжон гэжэ үгэдэг. Та уушлаарай намда, монгол хэлэмнай бага, маш гоё бэшэ. Би өөрөө Эрхүүгэй буряад болоод, тиигээд буряад хэлэ соо зөөхэй хүн болодог бай. Монгол хэлээ ганса ярилсаһаа эхилээд мэдэдэг, тиигээд та надад уушлаарай. Тиигээд халтан мэтэ юм болоод, тандахам. Тиигээд саашаа үрсэлтын зардал. Тэрэниие баһа тоолохо хэрэгтэй болоно. Тэрэниие яажа, тэрэнээ яаха юм. Тиигээд сайтар шаштын хэрэглэһэн шэнжэ шанар. Тэрэниие баһа мэдэхэ хэрэгтэй болоно. Зарлагые нүхэхэ хугасаа. Тэрэниие баһа мэдэхэ хэрэгтэй. Бүгэдые ямаршье мэдэхэнээр, гэнтэ түрүүшын яаханаар, эдин засаг хэрэгтэй болохо юм. Түрүүшын эдин засаг хараад, тэрэмнай хэрэгтэй гү, хэрэггүй гү, ямаршье хэрэгтэй болохо юм. Ашаг байха гү, үгы гү. Ашаггүй байхада, тэрэмнай манай ашаг, хэрэгтэйшье ажал бэшэ юм даа. Нэгэ ехэ сүрхэй, бэрхэ хүн хэлэхэдээ, ашагтай юумэ хэхэдэнь танай юумэн, тэрэтнай зүб гэнэ, ашаггүй юумэ хэхэдэнь тэрэтнай шал буруу. Тиигээд заабол юумэ хэхэдээ, тэрэнээ танай бодоод байхат даа. Тиигээд саашаа газар талын онсотой зохёон байгуулта. Бүхы тохиромжотой газарай ашаглаха. Ажахын нэгжын ургаса, хургаагай газараа, хуряагдааб газар байха ёһогүй. Тэрэниие баһа яаха. Газар таряалга менеджментын арга хэмжээ абаха. Үндэр хүгжэмтэй технологи, бүхы ургаса таряалха. Тиигээд хооһон газар байха ёһогүй юм даа. Заабол тэрэ таряатай, заабол тэрэ газарнай үхэр мал шабхалтай. Тиигээд манай иигээд энэ хараханаараа, иигээд би хаяа хэлээ, поездээр ябаханаараа, Улаан-Үдэһөө Новосибирскын холо, одоо хаяхан Москваһаа Санкт-Петербург, хэды орос уласда газар байна. Хэды хос хооһон газар байна. Хэды үхэр мал бархаар байна. Тиигээд Монголдо ошохоноор баһа ондоо болоо. Монголой газарта Улаан-Баатар дүтэ болохоноор, тиигээд газар дээрэ дүтэ иигээд үхэр мал бусажа байха юм даа. Харахадашье бүри хүнэй сэдьхэлдэ, эндэ, зодхоноор харагдахатай юм. Тэ, саашаа хүдөө ажахын, тиигээд харыт даа, хүдөө ажахын, так, саашаа тиигээд. Саашаа хүдөө ажахын ургаса бүхы сортын таряаха. Тэрэ мүнөө 21-дэхи юумэн, 21-дэхи век болоно юм даа. Центури, тас сари. Тиигээд дээрэ эл ажалгын нарин, та уншажа байна, харана һаа, заабол надаа хэлэжэл уншажа байха хэрэгтэй бэшэ юм даа. Дээрэ эл ажалгын нарин тутам байдалнай ашаг бэшэ, тэшээлнай дэлхэйн үндэр бүтээмжэдэ бии болгоно юм даа. Тиигээд манай заабол һайн газартамнай миин хонсо бэлдээр ябаха. Һайнаар ажаллажа, бүри таряа юумэн хонсо байха даа, харана һаа, тиин газарта. Һайн газартай, манай газартай, хүмүүс наа комбайн, юутэй, тэрэндээ ургаса юумэ маш гоё шаардлагатай. За, тиигээд саашаа таанар энэ, за, вот манай лекцидэнь нэгэ сэдэбтын долоо, долооной сэдэбтэнь тэдсэн асуудалнуудые таанар хаража байна. Тиигээд, за, вот тэрэ дараа хараад, манай ород хэлэн дээрэ эндэ нэгэ байха. Тиигээд долоон эндэ, эндэ тэрэ зургаа тэдсэн асуудал бэшэһэн байна. Нэгэ, үндэһэтэнэй эдин засаг дахин дүүрэн гол гэһэн. Тэрэмнай шэнжэлһэн үгы, оросой газар нутагай зэргэ хэрэг хубаардаг бэ гэжэ тиимэ асуудал, хүдөө ажахын газар гэжэ юун бэ гэдэг. Тиигээд бүгэдыемнай та хаража байна. За, манай иигээд лекцимнай үнгэрһэн болоно. Үнгэрөө. За, маш ехэ би танда баярлаа. За, таанар, танай анхаралда баярлаа.